जय डुग्गर, जय भारत। अज्ज असेंगी बड़ी खुशी होआ दी ऐ, बड़ा खुशी दा समां ऐ साढ़े आस्तै। अज्ज इक बड़ा गै शैल इक गीत, डोगरी गीत रिलीज होन लगा, ते में बड़ियां बड़ियां मुबारखां देगा अजीत जस्याल होरें गी, जेह्ड़े साढ़े रियासी दे रौह्ने आह्ले न। ते सारें कोला पैह्लें अस गीत रिलीज करने कोला पैह्लें ओह्दा अस पोस्टर रिलीज करगे। उस पोस्टर रिलीज करने आस्तै में राज राही जी, साहित्यकार, साढ़े नेशनल अवार्ड जिʼनेंगी मिले दा, साढ़े रियासी दे इक, जिʼनेंगी अस आखी सकने आं साढ़े रियासी दी शान ने, ते ओह् औङन ते एह् पोस्टर रिलीज करङन। डोगरे माह्नू, डोगरी बोल्ली, डुग्गर देसै दे बासी, डुग्गर देसै दे बासी। जीना डोगरें दा, जीना डोगरें दा। डोगरे माह्नू, डोगरी बोल्ली, डुग्गर देसै दे बासी, डुग्गर देसै दे बासी। जीना डोगरें दा, जीना डोगरें दा। नमस्कार, प्रदीप शर्मा यूट्यूब चैनल दे सारे श्रोतें दा इक बारी फिर साढ़े चैनल च मता मता स्वागत ऐ। ते साथियो, साढ़ा म्हेशा गै प्रयास रौंह्दा ऐ कि अस जेह्ड़ा जिन्ना बी टैलेंट ऐ, उसी अस टैलेंट गी थुआढ़े बिच लेइयै औचै। ते इस्सै कड़ी च अस तुसेंगी दस्सचै, अज्ज अजीत जस्याल जी हुंदा इक डोगरी गीत जेह्ड़ा उंʼदे चैनल उप्पर गै, उभरती डोगरी पर रिलीज होआ ऐ। आओ, उस गीत दे बारे च बी इंʼदे कन्नै गल्लबात करने आं, की के इंʼदा बी म्हेशा गै प्रयास रʼवा दा ऐ कि डोगरी गी किस चाल्ली अग्गें बधाना ऐ। म्हेशा इंʼदा उस साइड गै ध्यान रौंह्दा ऐ। जी, स्वागत ऐ साढ़े चैनल च और साढ़े चैनल दी तरफा दा तुसें मती मती मुबारखां, थुआढ़ा त्रीया प्रोजेक्ट आया ऐ। बहुत बहुत धन्यवाद प्रदीप जी। जी जी। ते अस आखगे कि अज्ज दी जेह्ड़ी साढ़ी भेंट दी शुरुआत ऐ, थुआढ़े ओह् ऐ जेह्ड़ा थुआढ़ा डोगरी गीत अज्ज रिलीज होआ ऐ, ओह्दी दो लाइनें कन्नै गै करचै। ठीक ऐ जी, एह् गीत दे बोल न जीना डोगरें दा। जी जी। डोगरे माह्नू, डोगरी बोल्ली, डुग्गर देसै दे बासी, डुग्गर देसै दे बासी। जीना डोगरें दा, जीना डोगरें दा। डोगरे माह्नू, डोगरी बोल्ली, डुग्गर देसै दे बासी, डुग्गर देसै दे बासी। जीना डोगरें दा, जीना डोगरें दा। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। बड़ा बड्डा मीनिंग ऐ एह्दा, डोगरें दा जीना जेह्ड़ा तुसें दस्सेआ ऐ। ते अस आखगे कि जिन्ने बी श्रोता तुसें साढ़े चैनल दे राहें सुना दे न, थुआढ़ा उंʼदे लेई केह् सनेहा रौह्ग? उंʼदे लेई इʼयै सनेहा ऐ कि मतलब एह् अगर गीत ठीक लग्गेआ, इसी होई सकदा ते मतलब अग्गें शेयर करो, लाइक बी करो, की के जेह्दे तक पुज्जेआ ते कोशश एह् करो कि होर कुसै तक बी पुज्जै। ते बिल्कुल तुसें दस्सी देचै, जेह्ड़ा एह् डोगरें दा जीना, जेह्ड़ा इस गीत दा जेह्ड़ा म्यूजिक गौतम गणेश जी होरें कीता ऐ, सारे जानदे न इʼनेंगी। आओ, इंʼदे कन्नै मलाटी करने आं। जी, स्वागत ऐ साढ़े चैनल च बी थुआढ़ा जी। बड़ा बड़ा थैंक्स, शुक्रिया थुआढ़ा पूरे मीडिया दा, जेह्ड़े अज्ज इत्थै तुस आए ओ, तुसें इन्ना टाइम, और बड़ा बड्डा रोल ऐ इक थुआढ़ा। एह् डोगरी प्रमोट जेह्ड़े कलाकार करा दे न, उंʼदा ते है गै, लेकिन मीडिया दा बड़ा बड्डा रोल ऐ, की के जद कोई बी रिलीजिंग होंदी, कोई फंक्शन होंदा, ते मीडिया उत्थै आंदा ऐ। तां थुआढ़ा बड़ा बड्डा एह्, मतलब, साढ़े कोला ज्यादा थुआढ़ा रोल ऐ कि जेह्ड़े तुस लोकें गी प्रोत्साहित करदे, साढ़ियां गल्लां उʼनेंगी सनांदे ओ। बहुत बहुत शुक्रिया। ते गौतम गणेश जी, अस आखगे कि साढ़ी बी अज्ज जेह्ड़ी भेंट दी शुरुआत ऐ, अस जेह्ड़ा एह् म्यूजिक तुसें बनाया ऐ, किस किस्म दी एह्दी जेह्ड़ा शूट होएआ, और एह् म्यूजिक दे बारे च बी साढ़े श्रोतें गी जरूर सनाओ तुस कुछ। दिक्खो, एह्दे बिच इस म्यूजिक दी गल्ल ऐ जेह्ड़ी, तां असें एह्दे बिच मैक्सिमम अपनी जेह्ड़ा डोगरा कल्चर दे जेह्ड़े साढ़े फोक, जेह्ड़ा साढ़ा इंस्ट्रूमेंट जेह्ड़े साढ़े यूज होंदे न, असें ओह् एह्दे बिच पाने दी कोशिश कीती ऐ। फिर सवारने आस्तै इसी थोह्ड़े जेहा बाकी बी असें इंस्ट्रूमेंट एह्दे च इस्तेमाल कीते। और एह्दा जेह्ड़ा वीडियो ऐ, ते ओह् असें अपने डोगरे कुछ ऐसे भ्राऽ साढ़े, जिʼनेंगी असें लेइयै कीते दा। इक इंʼदे अजीत जी दे ब्रदर ही न, संजीव शर्मा जी। उʼनें बी असें बिच पाया। ओह् बी इस बेल्लै नेशनल अवार्ड शायद उʼनें हून पिच्छे जेहा थ्होएआ टीचर दा गै। और ओह्दे बाद बिच साढ़े रिंकू मानसरिया जी, अस, ओह् बी इस वीडियो च आए दे आं कि जिʼनें डोगरी गी, उʼनें बी बड़ा बड्डा इक कम्म कीता डोगरी आस्तै। तां ओह् डोगरे जेह्ड़े असें पूरे किट्ठे कीते, अस बी डोगरे, एह् बी डोगरे, ओह् जेह्ड़े बिच आने, ओह् बी सारे डोगरे। फिर असें मानसर जाइयै ते पैह्लें शूट कीता, क्योंकि मानसर दा, साढ़े डुग्गर धरती दा इक बड़ा बड्डा तीर्थ स्थान ऐ। उस तो बाद फिर अस जम्मू सैक्रेटेरिएट जाइयै असें उत्थै शूट कीता, जेह्ड़ा शेर बकरी कट्ठा जित्थै पानी पीता। और जम्बू लोचन जी ने दिक्खेआ जदूं जम्मू दी फिर उʼनें स्थापना कीती ही जम्मू शैह्र दी, तां ओह् बी असें एह्दे बिच दस्सेआ। ओह्दे बाद बिच तवी नदी दा ओह् बी असें एह्दे बिच दस्सेआ, और चन्हाब नदी, जेह्ड़े साढ़े जम्मू दियां शान ने, दो नदियां, दो देवियां, ते असें इʼनें बी एह्दे बिच दर्शाने दी पूरी कोशश करी ऐ। पूरा डोगरा कल्चर असें एह्दे बिच पाया। ते गौतम जंगेश जी, अज्ज गल्ल करचै, तुस रियासी आए दे ओ, रियासी दी अस गल्ल करचै, भजन जां फिर गीत शूट दी एह् नमीं इंडस्ट्री इत्थै त्यार होआ दी ऐ, ते मते सारे अस रियासी दे जेह्ड़े हिडन टैलेंट दी गल्ल करने आं, ओह् बाह्‌र आवा दा ऐ, गा दा ऐ, इत्थै शूटिंगां बी होआ दियां, लेकिन कुतै ना कुतै म्यूजिक दी बी काफी जैदा परेशानी होंदी ऐ। ते थुआढ़ी तरफा दा उʼनेंगी केह् सनेहा रौह्ग? हां, दिक्खो, मेरी तरफा हून एह् सनेहा कि में ते उधमपुर रौह्ना ऐ ते रियासी आना मेरे आस्तै मुश्कल ऐ। और चलो, इक बार एह् आङन तां फिर इʼनें अस जेह्ड़ा मतलब ओह् बनाइयै अस देई सकने आं। और रियासी दे बड़े गाने असें बनाई ओड़े न हून तक। जी जी। अजीत जस्याल जी दा जिʼयां अज्ज एह् गाना आया जीना डोगरें दा, और चमन लैहरी दा पिच्छें इक गाना आया हा सतगुरु प्यारे प्यारे, ओह् बनाया असें। ओह्दे बाद बिच राजू भैया दा गाना आया हा शिव विवाह, ओह् बी में बनाया हा। ओह्दे बाद बिच रवि भैया दा गाना आया हा इक जीना झूठ सच्च मरना, कुमार रवि जी दा, ओह् बी में बनाया हा। तां मतलब कि बड़े सारे रियासी दे, इक सुनील पंडित मुड़ा, ओह्दा आया हा तेरे लाल दीवाने, लाल दीवाने इक भजन आया हा, ओह् बी में बनाया हा। तो बड़े सारे रियासी दे कंटेंट हून तक बड़े ज़्यादा असें बनाई चुके आं, और सुनील पंडित होर बी साढ़े हून आई गे न इत्थें। और अस इʼनें इʼयै मैसेज दिन्ने आं कि तुस अगर आई सको साढ़े तक, तां अस तुसें बधिया कोला बधिया जेह्ड़ा अस तुसें करियै देगे। जी जी। ते नीलम जी, अस आखगे कि तुस बी, थुआढ़ी तरफा दा केह् रिव्यू रौह्ग अज्ज दा जेह्ड़ा इंʼदा डोगरी गीत आया ओह्दे उप्पर? जै माता दी सर। सर, बड़ा अच्छा लग्गेआ सानूं। सर, दिक्खो, साढ़े डोगरी सांग, डोगरी गीत प्रमोट कर। डोगरी गीत कन्नै केह् होआ सर, साढ़ा जे एंड के जेह्ड़ा ऐ, अस लोक बड़े लक्की आं कि इक जे एंड के दी धरती भूमि पर साढ़ा जन्म होआ दा, अस इत्थै रौह्ने कि साढ़े जम्मू गी मंदरें दा शैह्‌र आखदे, ठीक ऐ नी सर? ते साढ़े बाह्‌र दे लोक इत्थै जम्मू जे एंड के आंदे, किन्ने टूरिस्ट आंदे, केह्दे आस्तै आंदे कि भाई इत्थै साढ़े गॉड प्लेसिस बड़ियां न, भगवान दे घर बड़े न, बड़े मंदर न, ठीक ऐ ना? ते अस लोक तां लक्की आं, जेल्लै चाहे उस ओल्लै जाई सकने आं, ठीक ऐ ना? पैह्लें साढ़े इद्धर दे सिंगर जेह्ड़े हे जम्मू दे जां रियासी दे, पंजाब, दिल्ली, बाह्‌र जंदे हे भजन बनाने आस्तै, गीत बनाने आस्तै। ते अज्ज साढ़ा ओह् टाइम ऐ कि साढ़े अपने घर प्रोडक्शन न, साढ़े डिस्ट्रिक्ट दी प्रोडक्शन न, बहुत महत्वपूर्ण योगदान ऐ थुआढ़ा बी कुतै ना कुतै। बिल्कुल बिल्कुल। साढ़े उधमपुर डिस्ट्रिक्ट, रियासी प्रोडक्शन हैन, जम्मू प्रोडक्शन हैन, कि असें बाह्‌र जाने दी जरूरत निं ऐ, ठीक ऐ ना? साढ़ा म्यूजिक इत्थै रेडी होआ दा, वीडियो इत्थै रेडी होआ दियां, ते किन्ने आर्टिस्ट न, किन्ने कलाकार न जिʼनेंगी इक नमां प्लेटफार्म मिला दा। पैह्ले नंबर लोक सोचदे हे कि कुसै कोल फाइनेंशियली प्रॉब्लम ऐ, ओह् बाह्‌र नेईं जाई सकदा, ओह् गाना चांह्दा लेकिन उसी प्लेटफार्म निं थ्होआ दा। बट अज्ज साढ़े इत्थै प्लेटफार्म ऐ, हर इक बाह्‌र आई सकदा, अपने जो बी ओह्दे टैलेंट ऐ उसी दस्सी सकदा, कि ओह् सिंगिंग दा ऐ, कि ओह् डांसिंग दा ऐ, ठीक ऐ। तो इʼयां गै अस जिस बंदे गी बी जिस चीज़ दी इंटरेस्ट ऐ, बाह्‌र आए, अपना टैलेंट दस्से ते अपने डोगरी प्रमोट करै, ठीक ऐ ना। इक दूए कन्नै मिली जुलियै, साढ़े जिन्ने बी मीडिया पर्सनस ऐ उंʼदा अस बड़ा थैंक्स करने आं, की के ओह् काफी सपोर्ट करदे न, काफी चीज़ें प्रमोट करदे न। साढ़े जेह्ड़े बी आर्टिस्ट न उʼनें छड़ी गाने कन्नै जां वीडियो कन्नै प्रमोट निं होआ दा, उसी मोस्टली ज़्यादातर मीडिया प्रमोट करा दी ऐ, ठीक ऐ नी। साढ़े लोक जेह्ड़े दिक्खा दे न ओह् प्रमोट करा दे न, जेह्ड़े शेयर करा दे न, आपें दिक्खियै उʼनें अच्छा लग्गा दा, ओह् दूए गी दस्सा दा, दूए गी सना दा, गल्ल करा दा। ते उʼआं साढ़ा डोगरी बी प्रमोट होआ दा, जेह्ड़े आर्टिस्ट न ओह् बी प्रमोट होआ दे न, ते साढ़ा स्टेट ते साढ़ा देश प्रमोट होआ दा। ते इʼयां गै धन्यवाद। एह् साढ़े कन्नै नीलम जी होर। ते नरेश जी, अस तुसें बी आखगे कि अपना रिव्यू बी जरूर इस गीत उप्पर देओ तुस। सारें थमां पैह्लें तुस अगर दिक्खो ते जीना डोगरें दा जेह्का गीत ऐ, जेकर तुस सुनगो ना इसी ते तुंʼदे मनै गी जरूर लग्गना ते तुसें दूए गी शेयर करने थमां नेईं रौह्ना, तुसें नेईं रौह्ना। की जे इस गीतै बिच ना पूरे जे एंड के दा, पूरे जम्मू कश्मीर दा, क्योंकि साढ़ा सिर्फ डोगरी सिर्फ जम्मू बिच सीमत निं ऐ, डोगरी पंजाब बिच ऐ, डोगरी हिमाचल बिच ऐ, डोगरी कश्मीर, गिलगिट बल्तिस्तान तगर, उप्पर तगर जंदी ऐ, उत्थै तगर बोल्ली जंदी। अज्ज डोगरी दा ओह् दायरा ओह् नेईं रेह्दा, लेकिन अगर डोगरी अस लोक जां तुस लोक सारे प्रमोट करगन ते डोगरी दा कोई इत्थै सानी निं ऐ कि डोगरी जेह्ड़ा अग्गें पिच्छें खड़ोई सकै कोई। ते तुसें सारें केह् करना, जीना डोगरें दा उब्भरती डोगरी चैनल उप्पर जाइयै सर्च करना, ते जेह्के रब स्वरूप, की जे जेह्का बी कोई किस चीज लेई कम्म करदा ओह् रब स्वरूप गै होंदा। रब स्वरूप जेह्के अजीत जस्याल जी होर न, उंʼदा जीना डोगरें दा गाना सुनना ते जरूर तुंʼदा मनै गी लग्गग जी। धन्नवाद तुंʼदा जी दोबारा। ते धन्यवाद सारें दा। फिर तुसें इक बारी दस्सी देचै कि अजीत जस्याल हुंदा इंʼदा अपना गै यूट्यूब चैनल ऐ उब्भरती डोगरी, पर इंʼदा जेह्ड़ा एह् गीत जेह्ड़ा डोगरी आया ऐ, जरूर इस गीत गी दिक्खेओ। ते मते कोला मता शेयर बी करेओ ते कमेंट दे माध्यम कन्नै अपनी राय बी देओ। जै डुग्गर ते जै डोगरा।